کرا۔ رۄبا، یہِ بنایہِ میلاد النبی سانہِ خٲطرٕ امنُک پیغام۔ یہِ بنایہِ میلاد النبی سانہِ خٲطرٕ ہدایتُک پیغام۔ یہِ بنایہِ میلاد النبی سانہِ خٲطرٕ امن و آشتی ہُنٛد پیغام۔ آمین یا رب العالمین۔ معزز قابل قدر بزرگان دین و ملت، نوجوانان اسلامیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ جزاکم اللہ احسن الجزا۔ اللہ تعالیٰ ہس کُن سٕنۍ بے حد حمد و ثنا، ییٚمۍ اللہ تبارک و تعالیٰ ہن أسۍ بے شمار نعمتو سۭتۍ نوٲزۍ، اور تِمو نعمتو منٛز چھِ بٔڑ بار نعمت، نعمت کبریٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور بیٚیہِ سٕنۍ بے شمار درود و سلام حضرت آقائے امت، دریائے رحمت، حضرت احمد مجتبیٰ، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ چونکہ اَز چھُ چلان ماہ ربیع الاول، یِمن ایامن منٛز یتھ رٮ۪تس اندر تشریف چھُ اوٚنمُت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو لہذا چھُ یہِ سانہِ خٲطرٕ بٔڑ عید، بٔڑ خوشی ہُنٛد موقعہٕ کہ یتھ رٮ۪تس اندر چھُ آمُت، تشریف چھُ اوٚنمُت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سارنٕے چھُ معلوم، ہر کانٛہہ مسلمان بچہٕ بچہٕ چھُ یہِ زانان کہ قبل از ولادت یا قبل از اعلان نبوت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوس کائناتس اندر ساسہٕ بزے برٲیی، یِمن برٲیین منٛز انسٲنیت جکڑنہٕ آمٕژ ٲس۔ چاہے سُہ عرب ٲسۍتن، چاہے سُہ عجم ٲسۍتن، برٲیین ہُنٛد اوس انتہا گوٚمُت، ظلمس اوس انتہا گوٚمُت۔ انسانیت ٲس شرمسار، انسانیت ٲس بالکل ختم گٔمٕژ۔ ییٚمہِ ساتن یتھ دورس اندر تشریف انان چھُ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی جانور چھُ پننٮ۪ن اولادن سۭتۍ محبت کران، مگر انسان سٕنٛدٮ۪ن دلن منٛز اوس نہٕ یہِ محبت تہِ، یہِ تہِ اوس ختم گوٚمُت۔ تۄہہِ چھِ بوٗزمٕتۍ بارہا یِم واقعات۔ تہٕ مگر یتھ دۄہنی خٲطرٕ چھِ أسۍ نَیہِ سر یتھ دۄہس پٮ۪ٹھ یِمن پھیُر دِوان۔ سانہِ خٲطرٕ کِژھ نعمت سوٗز رۄبن جناب محمد۔ اگر أسۍ راتھ دۄہ تہِ اتھ پٮ۪ٹھ خوشی مناوو، تہِ چھُ کم۔ اوس کیٛاہ کائناتس منٛز؟ بالکل اوس سورُے درہم برہم گوٚمُت۔ کِہیٖنۍ، دٔپِو، کِہیٖنۍ اوس نہٕ موٗجوٗد ییٚتہِ۔ تِم بٔڑۍ زٕ طاقت، یِم قیصر تہٕ کسریٰ کہِ ناوٕ سۭتۍ یاد یِوان ٲسۍ کرنہٕ، تِمو ٲس تھٲومٕژ انسٲنیت ختم پننٮ۪ن پنجن تل۔ اکھ طاقت اوس ایرانس منٛز، سپر پاور مُلک تمہِ ساتہٕ، تہٕ بیاکھ اوس رومس منٛز۔ یِم بٔڑۍ زٕ طاقت ٲسۍ، اور یِمنٕے دۄن طاقتن ٲسۍ یِم علاقہٕ بٲگرِتھ، مطلب، مُلک ٲسۍ یِمنٕے حوالہٕ۔ قیصرن ٲسۍ رٔٹمٕتۍ أڑۍ مُلک، کسریٰ ہن ٲسۍ رٔٹمٕتۍ أڑۍ مُلک۔ ہُمۍ ٲسۍ پنٕنۍ قانوٗن نافذ کٔرمٕتۍ، ییٚمۍ ٲسۍ پنٕنۍ قانوٗن نافذ کٔرمٕتۍ۔ تاریخ چھِ بٔرِتھ یِمو واقعاتو سۭتۍ۔ تاریخ ابن جریر چھِ لیکھان، دپان، یِہنٛدۍ ٲسۍ پنٕنۍ عقاید، ہُمن ٲسۍ پنٕنۍ عقاید، یِمن ٲسۍ پنٕنۍ عقاید۔ ہندوستان، مٲنۍ تو، یہِ ایشیا سورُے، افغانستان ہٮ۪تھ، یہِ اوس روٚٹمُت ایرانن پننِس اقتدارس منٛز۔ باقی یِم عربین کنٹریز آسہٕ، یِم ٲسۍ رٔٹمٕتۍ رومن پننِس اقتدارس تحت۔ پنٕنۍ پنٕنۍ عقاید ٲسۍ یِمن۔ نشاندہی کرو تھوڑا بہت۔ یِم ایرانُک بادشاہ یُس اوس، قیصر، ایرانُک بادشاہ، أمۍ ٲسۍ، چونکہ یہِ اوس یِمن لقب، قیصر تہٕ کسریٰ، یِمن اوس لقب یہِ۔ یِہنٛدۍ تعلیمات کیٛاہ ٲسۍ؟ یِمن ہٕنٛدۍ تعلیمات ٲسۍ یِم ٲسۍ، مٲلۍ ٲسۍ کران پننٮ۪ن کورٮ۪ن سۭتۍ نکاح۔ استغفر اللہ۔ مٲلۍ ٲسۍ کران، مٲنۍتو، مول اوس رچھان کورِ اَمی موٗجوٗب، یہِ گژھِ جوان تہٕ بہٕ کرٕ أمِس سۭتۍ نکاح۔ استغفر اللہ۔ ٲسا اِنسٲنیت ما کُنہِ؟ اوس نہٕ سورُے ختم گوٚمُت؟ یِم وۄنۍ عربین کنٹریز آسہٕ، یُس ییٚمۍ رومن اوس روٚٹمُت پننِس اقتدارس تحت، قیصر کسرا، قیصر تہٕ کسرا۔ یِہنٛدۍ عقاید، اگر أکِس خاندارس خاندارین گُزرِ، اگر أکِس خاندارنہِ خاندار گُزرِ ہا، چھوٗت چھات ٲسۍ تتھ ونان۔ یِم کیٛاہ ٲسۍ ونان؟ یا آسہِ تۄہہِ پوٚرمُت سُہ، یِمو سانیو پننٮ۪ن سکوٗلن منٛز چھِ یِم پران ہسٹری منٛز، یِم عقاید کیٛاہ ٲسۍ یِمن اَمہِ ساتہٕ؟ یِہنٛدۍ عقاید کیٛاہ ٲسۍ؟ اگر خاندار اوس مران، أمِس خاندارنہِ ٲسۍ زِندَے زالان۔ أمۍ سٕے، أہٕنٛدِ لاشہِ سۭتۍ اوس پٮ۪وان دَزُن۔ یہِ ٲس کرٛٮ۪کہٕ ناد کران، ہتا مےٚ نہ چھُنہٕ خطا۔ خاندارَکھ گُزریو، مگر مےٚ کیٛاہ خطا چھُ اَتھ منٛز؟ مگر اِنسٲنیت ٲس نہٕ أمِس زِندٕ دِوان روزنہٕ۔ تِم وقتٕکۍ طاقت ٲسۍ نہٕ أمِس زِندٕ دِوان روزنہٕ۔ کینٛژھن علاقن منٛز اوس یہِ قانوٗن کہِ اگر أمِس خاندارنہِ خاندار گُزرِ ہا، واریاہ زٲژ آسہٕ نا، یِم کیٛاہ ٲسۍ کران؟ یہِ چھِ ہسٹری منٛز پوٚرمُت، اَتھ چھِ وَنان آریہ سماج، برہمو سماج، پوٚرمُت ما آسہِ یِمو یہِ ہسٹری وغیرہ پٔرمٕژ آسہِ۔ آریہ سماج، برہمو سماج چھُس بہٕ کَتھ وَنان۔ زٕ سماج ٲسۍ تَتھ دورَس منٛز یِم۔ دۄیہِ قٕسمٕکۍ تعلیٖمات، دۄیہِ قٕسمٕکۍ عقاید یا دۄن قٕسمَن ہٕنٛدۍ فالووٲرٕس ٲسۍ تَمہِ ساتہٕ اَتھ یَمنَس، روٗمَس سۭتۍ۔ زِندَے اوس پٮ۪وان، أہٕنٛدِ لاشہِ سۭتی اوس پٮ۪وان أمِس خاندارنہِ زِندَے دَزُن۔ مگر یُس وۄنۍ آریہ سماج اوس، یہِ اوس دَپان، نہ، زِندٕ چھُس روزُن۔ مگر کِتھ پٲٹھۍ؟ تَمہِ زِندگی کھۄتہٕ اوسُس موت بہتر۔ یُتھُے أمِس خاندار مران اوس، أمِس ٲسۍ بنٛد کمرس منٛز تھاوان، نٮ۪بر ٲسۍ نہٕ دِوان نیرنہٕ۔ یہِ ٲس یِوان ماننہٕ منحوٗس، یہِ ہیٚکہِ ہا نہٕ نٔیِس خاندرس منٛز گٔژھِتھ۔ ہاے ہاے، اَسہِ تہِ چھُنہ یِمَے عقاید آز۔ اللہ تعالیٰ دِیِن تَمہِ نِش نجات۔ نٔو نۄش ییٚلہِ گرٕ واتہِ، اگر ہَش ٲس مۄنٛڈ گٔمٕژ، أمِس چھِنہٕ دِوان مہرنہِ سۭتۍ اَتھٕ لاگنہٕ کینٛہہ۔ خبر یہِ چھا پوٚز؟ ہاں؟ نہ، یہِ گژھِ نہٕ أمِس مۄہر تُلٕنۍ کینٛہہ۔ تۄہہِ چھو پتہ یِم کم عقاید چھِ؟ یِم ٲسۍ تَمہِ وقتہٕ کٮ۪ن لُکن ہٕنٛدۍ عقاید، یِم ختم کٔرۍ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ حتیٰ کہ بہتر گوٚو مۄہر تُلہِ ہا أمِس پنُن خاندارٕے۔ کیٛازِ أمۍ چھُ آسان پنُن پان سجوومُت، پٲروومُت کٕہٕنٛدِ خٲطرٕ؟ پننِس خاندار سٕنٛدِ خٲطرٕ، بہتر چھُ یی۔ وۄنۍ اگر کُنہِ گامس منٛز، کُنہِ علاقس منٛز یِہوٚے طریٖقہٕ چھُ، زٔنی یعنی ہشی تُلٮ۪س مۄہر، اَتھ تہِ چھُنہٕ اسلامن انکار کوٚرمُت، مگر گژھِ مستوٗراتٕے آسٕنۍ، گژھِ نہٕ وۄپر مردن برونٛہہ کنہِ یِنۍ تُلنہٕ۔ چھِنہ وَنان أسۍ کَمَن کَمَن بُرٲیَن ہٕنٛز کَرو کَتھ؟ أسۍ چھِ وٕنکٮ۪ن دورِ اِسلامَس منٛز۔ یعنی یِم عقاید وٕنکٮ۪ن اَسہِ چھِنہ، ییٚمہِ آیہِ أسۍ خاندر چھِ کَران، کانٛہہ شٲدۍ چھِ کَران یا کانٛہہ غم چھُ آسان، ییٚمہِ آیہِ أسۍ اَتھ منٛز رسم چھِنہ، خۄدایَس پَتہٕ زیادٕ پَہمَتھ رسم چھِ رَلان کَمَن سۭتۍ؟ غٲر مُسلِمَن سۭتۍ۔ تو لہذا مہربٲنی کٔرِتھ میٖلاد چھُ اَسہِ یِہوٚے پیغام دِوان۔ اَسہِ چھِ تِمَن چیٖزَن چھُٹی کَرٕنۍ، یِم اِسلامَن رَد کٔرۍ۔ اَسہِ پَزَن نہٕ تِم پنٛنٮ۪ن سوسایٹیَن منٛز کھڑا کَرٕنۍ کینٛہہ۔ اَسہِ پَزَن نہٕ تِم پنٛنٮ۪ن گَرَن منٛز تِمَن چیٖزَن فروغ دیُن کینٛہہ۔ وۄنۍ اگر أمِس ہشی مۄہر تُلہِ، مگر اَتہِ کیٛاہ چھِ أسۍ وٕچھان؟ اگر یہِ مۄنٛڈ گٔمٕژ ٲس، اگر أمِس خاندار گُزریومُت اوس، نہ، یہِ ہیٚکہِ نہٕ تیٚلہِ مۄہر تُلِتھ۔ کیٛازِ؟ ہُم سُنٛد اثر پیٚیہِ، ہے، یہِ چھِ نٔو مہریٚنۍ۔ چھُنہ، اَتھ چھُ یِہوٚے دٔلیٖل، مقصد چھا تی؟ لُکھ چھِ وَنان، ہے، ہُم سُنٛد اثر پیٚیہِ ییٚمِس پٮ۪ٹھ، مگر رَد کوٚر اِسلامَن۔ تَوَے یۄس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلمو، تَوَے چھُ سون عقیٖدٕ۔ نبی صٲب بنیو نہٕ 40 وُہٕرۍ نبی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اوس تَمہِ ساتہٕ نبی، ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ یہِ آدم علیہ السلام میٚژِ تہٕ آبس درمیانٕے اوس۔ ترمذی شریٖفٕچ روایت چھِ، "كنت نبيا بين الآدم روحي والجسد۔" زٕ حدیٖث چھِ، "كنت نبيا بين الآدم ماء وطين۔" اَمِکۍ کینٛہہ راوی چھِ، یِم اَتھ راوی چھِ، تِم، تِہنٛدِس، تَمہِ اعتبار چھُ یہِ حدیٖث پاک ضعیف۔ مگر یُس وۄنۍ بیٛاکھ حدیٖث پاک امام ترمذیَن درج کوٚر، تٔمۍ چھُ لیوٚکھمُت، "هذا حديث صحيح الإسناد"، مگر تَتھ منٛز چھِ الفاظ ییٚمہِ آیہِ، "كنت نبيا بين الآدم روحي والجسد"، یہِ چھُ صحیح حدیٖث۔ بہٕ اوسُس تمہِ ساتن تہِ نبی، ییٚمہِ ساتہٕ وُنہِ آدم علیہ السلام میٚژِ، یہِ جسمس تہٕ روحس درمیانٕے اوس۔ توے چھِ أسۍ، سون عقیدٕ یہِ کہِ ییٚمہِ ساتن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دُنیاہس آے، یِم ٲسۍ گۄڈٕ پٮ۪ٹھے نبی، بلکہِ تمہِ ساتن، ییٚمہِ ساتہٕ وُنہِ آدم اوس روحس تہٕ جسمس درمیانٕے۔ 40 وُہٕرۍ بعد کوٚرُکھ نبوتُک اعلان۔ 40 وُہٕرۍ بعد گٔے وحی نٲزِل، ورنہ نبی ٲسۍ تِم برونٹھٕے۔ اور پیغام کیٛاہ دِتُکھ؟ 25 وُہٕرۍ چھِ وُنہِ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ گۄڈٕ کوٚرُکھ تٔمِس خاتوٗنہِ سۭتۍ نکاح، یۄس اکہِ لٹہِ نہٕ کینٛہہ، دۄیہِ لٹہِ ٲس مۄنڈ گٔمٕژ۔ سبحان اللہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چھِ جوان، گۄڈٕنیُک نکاح چھُ یِمن کرُن۔ کٔمِس سۭتۍ کوٚرُکھ؟ تٔمِس خاتوٗن سۭتۍ، یۄس دۄیہِ لٹہِ ٲس، دۄیہِ لٹہِ۔ اکہِ لٹہِ اوسُن نکاح کوٚرمُت، خانٛدار اوس گُزریومُت، دوٚیِم نکاح سُہ تہِ اوس گُزریومُت، تہٕ یہِ ٲس سۄ خاتوٗن وۄنۍ، یہِ اوس دۄیہِ لٹٮ۪ن، ٲسۍ أمِس، مطلب، یہِ نکاح، یا دۄیہِ لٹہِ ٲس یہِ مۄنڈ گٔمٕژ، أمِس سۭتۍ چھُ نکاح کران محمد رسول اللہ۔ یہِ اوس پیغام۔ لُکو، یۄس خاتوٗن تُہۍ منحوس چھِوَن سمجھان، سۄ بنٲو نبیَن اُمتٕچ موج۔ بنٲو نا؟ اور اُمتچٮ۪ن ماجٮ۪ن ہٕنٛدۍ تعریٖف کتٮ۪ن کٔرۍ خۄدایَن؟ قرآنس اندر۔ یِمے یِم نبی سٕنٛز گرٕ واجنہِ چھےٚ، یِم چھَنہٕ عام گرٕ واجنہِ، یِم چھِ اُمتچہِ ماجہِ۔ وۄنۍ اگر ژٕ آز کٲنٛسہِ مۄنڈ خاتوٗنہِ مُتعلِق بُرٕ سونٛچکھ، اُمتچہِ ماجہِ کیٛاہ جواب دِکھ؟ ییٚمِس عزت بخش جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ۔ اور أتھۍ عربس اندر یِہوٚے قانوٗن، یِمو لُکن ہُنٛد بنوومُت قانوٗن، لُکن ہُنٛد بنوومُت قانوٗن۔ أکِس کورِ اوس نہٕ زِندٕ روزنُک حق۔ وَإِن كَانُوا، یہِ چھُ بہٕ أتھۍ تحت وَنان، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ۔ ٲسۍ تِم لوٗکھ أمِس نبی سُنٛد تشریف اَننہٕ برٛونٛہہ گُمرٲہی منٛز۔ کَمہِ کَمہِ قٕسمٕچ گُمرٲہی؟ کِہیٖنۍ اوس نہٕ موجوٗد، ختم اوس سورُے گوٚمُت۔ مگر ییٚلہِ آو کائناتس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، هو الذي بعث، سُہ خۄدا چھُ سُے، ییٚمۍ خۄدایَن سوٗز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبیین، اور ییٚمۍ خۄدایَن سوٗز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مگر کمن منٛز سوٗزُن؟ اَن پڑھن منٛز، اَن پڑھن منٛز، تِمن اَن پڑھن منٛز کہ اگر أسۍ وٕچھو پوٗرٕ عربس منٛز، پوٗرٕ عربس منٛز ییٖتیٛاہ اوس اَن پڑھی ہُنٛد دور، اگر أسۍ لاگو حساب کرُن، پوٗرٕ عربس منٛز اوس 10 نفرو پوٚرمُت۔ عرب چھُنہٕ یُتُے مکہ تہٕ مدینہٕے یوت کینٛہہ۔ یعنی یِم چھِ عربین کنٹریز، یِم چھِ، اگر پوٗرٕ حساب لگاوو نا، اتھ منٛز اوس 10 نفرو پوٚرمُت، ییٖژاہ ٲس تعلیٖم۔ اور تِمو تہِ کۄس تعلیٖم ٲس پٔرمٕژ؟ تِم تہِ اوس تھوڑا بہت، عقاید ٲسۍ نہٕ درست، تھوڑا ٲسۍ زانان لیکھُن، لیکھُن ٲسۍ زانان۔ سۄ مستحکم تعلیٖم ٲس نہٕ کینٛہہ۔ یِمنٕے اُمِیَن منٛز چھُ تشریٖف اَنان محمد رسول، یِمنٕے اَن پَڑھن منٛز چھُ تشریٖف اَنان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مگر یہِ اُمی لقب لوگ خۄدایَن رسول کریٖمَس سۭتۍ تہِ، یعنی یِمن اَن پَڑھن منٛز تشریٖف اوٚن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مگر پانہٕ تہِ چھُ اُمی محمد رسول اللہ، پانہٕ تہِ چھُ، یعنی بظٲہِر نہٕ کٲنٛسہِ اُستادَس نِش پوٚرمُت کینٛہہ، مگر یہِ اَن پَڑھ اگر عام اِنسانَس سۭتۍ لاگو، تٕہنٛدِ خٲطرٕ چھَنہٕ یہِ شوٗب۔ مگر ییٚلہِ یہِ اُمی لاگو نبی صٲبنہِ ذاتَس سۭتۍ، یہِ چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ لقب رسول کریٖمَس۔ هو الذي بعث في الأميين۔ سُہ خۄدا چھُ سُے، ییٚمۍ خۄدایَن اُمِیَن منٛز سوٗز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مگر پانہٕ تہِ چھُ نبی الامی، پانہٕ تہِ چھُ نبی الامی، یعنی بظٲہِر نہٕ کٲنٛسہِ نِش پوٚرمُت، مگر اگر باقین لُکن سۭتۍ یہِ اَن پَڑھ لاگو، تِہنٛدِ خٲطرٕ چھُ یہِ بُرٕ صفت۔ مگر ییٚلہِ وۄنۍ نبی صٲبس سۭتۍ یہِ لقب دِمو، نبی صٲبنہِ ذاتس دِمو لقب، یہِ چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ۔ کِتھ پٲٹھۍ چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ صفت؟ اَن پڑھ معنی گوٚو سُہ، نہ چھُنہٕ پانہٕ پوٚرمُت، نہ ہیٚکہِ کٲنٛسہِ پرنٲیِتھ۔ اَن پڑھ معنی گوٚو، نہ چھُنہٕ پانے پوٚرمُت، نہ ہیٚکہِ کٲنٛسہِ پرنٲیِتھ۔ مگر ییٚلہِ وۄنۍ نبی صٲبُن ذات وٕچھو، یِم چھِ بظٲہر اَن پڑھ، مگر کائناتس پرناوان۔ سبحان اللہ۔ عام نفر اگر اَن پڑھ چھُ، یہِ چھُ جٲہِل۔ عام نفر چھُ اَن پڑھ، یہِ چھُ جٲہِل، نہ چھُس پانہٕ خبر، نہ ہیٚکہِ بیٚیِس خبر دِتھ، نہ ہیٚکہِ بیٚیِس پرنٲیِتھ۔ مگر نبی صٲبٕنۍ ذات چھِ سۄ ذات، پانہٕ چھُ اُمی، پانہٕ چھُ بظٲہر اَن پڑھ، مگر کائناتس چھُ پرناوان۔ بلکہ اگر کائنات ییٚلہِ، یعنی ٲخر زمانہٕ آسہِ، قیامت کِس صبحس تام تہِ یِم پٔرمٕتۍ پٲدٕ گژھن، تِہنٛز سۄ پڑھٲے چھِ نبی صٲبنِس نعلینس یۄس گرد چھِ لٲرِتھ، تتھ گردِ برابر گژھِ نہٕ تِہنٛز پڑھٲے۔ یوٗتاہ علم وول اوس محمد رسول اللہ۔ یعنی ییٖتیٛاہ تہِ فلاسفر، ییٖتیٛاہ تہِ دُنہِکۍ عہدٕ دار، ییٖتیٛاہ تہِ دُنہِکۍ پرن وٲلۍ، علمہٕ وٲلۍ پٲدٕ گژھن قیامت کِس صبحس تام، تِہنٛز پڑھٲے اگر سۄمبراوو نا، نبی صٲبنِس نعلینس یۄس گرد چھِ لٲرِتھ، اتھ برابر تہِ گژھِ نہٕ۔ تیوٗتاہ چھُ زانن وٲلۍ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ۔ مگر أمِس نبی سٕنٛز شان چھُ رب کران پانے بیان، یتلو علیہم آیاتہ، یُس یِمن لُکن پٮ۪ٹھ پران چھُ رب سٕنٛدۍ آیات، یہِ چھُ پانے کران بیان۔ مےٚ کوٚرمُت ژھۄٹٮ۪ن الفاظن منٛز، مگر وضاحت چھِ یی۔ اے نبی، اے رب، ژےٚ ووٚنُتھ، یہِ چھُ ان پڑھ، پرناوِ سُہ یُس پوٚرمُت آسہِ۔ مگر نبی رب فرماوان أمسٕے نبیَس منٛز، فی الامیین، پانہٕ تہِ چھُ اُمی، اُمین منٛز سوٗزُن، ان پڑھن منٛز سوٗزُن یہِ نبی۔ مگر کرنہِ کیٛاہ سوٗزُن؟ یتلو علیہم آیاتہ، یِمن چھُ پرناوان میٲنۍ آیات، یِمن چھِ دِوان میٲنۍ کِتاب، میٲنۍ کِتاب چھِ یِمن برونٛہہ کنہِ پران۔ یعنی اتی کٔر ربن فرق، دوٚپُن، یہِ نہ چھُنہٕ سُہ ان پڑھ یُس نہٕ تۄہہِ عام لُکن سۭتۍ یہِ کمپیئر کرنٕچ کوٗشِش کٔرِوُن، سُہ ہا چھُ بٔڑ بارٕ حماقت۔ یا چھُ پٔزۍ پٲٹھۍ اُمی محمد رسول اللہ، آسہِ ہے نہٕ یہِ اُمی کینٛہہ، یہِ پرِ ہا ضروٗری کٲنٛسہِ نِش، مگر ربس گوٚو نہٕ یہِ برداشی۔ کیازِ ییٚلہِ پگاہ نبی نبوتُک اعلان کرِ، کانٛہہ اِنسان گوٚژھ نہٕ دُنیاہس منٛز آسُن سُہ یُس دپہِ، مےٚ پرنوو یہِ نبی۔ یہِ گژھِ آسُن الگ تھلگ۔ یہِ گژھٮ۪م آسُن تیُتھ نبی، کٲنٛسہِ گژھِ نہٕ یہِ طاقتٕے آسُن وننس، سُہ کیٛاہ ونہِ، بہٕ چھُس نبیَس اُستاد روٗدمُت۔ لہذا أمِس نبیَس گژھِ بے اُستاد آسُن۔ أمِس چھُ اُستاد صرف اکُے، سُہ گوٚو ذاتِ ذوالجلال حضرتِ اللہ جل شانہ۔ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم۔ بیٚیہِ چھُ یہِ نبی سُہ، بیٚیہِ چھُ یہِ اُمتس کران پاک۔ یِمن لُکن کُن گوٚو، تِمن چھُ پاک کران۔ والحکمت، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب۔ بیٚیہِ چھُکھ دِوان کِتابہِ ہُنٛد علم۔ اکھ گوٚو کِتاب پرٕنۍ، بیٛاکھ گوٚو کِتابہِ ہُنٛد علم دیُن۔ گۄڈٕ چھُ یتلو علیہم آیاتہ، یِم آیات مےٚ سوٗزۍ، یِم چھِ نبی پران پننِس اُمتس منٛز۔ پتہٕ چھُ رب فرمان، ویعلمہم الکتاب، بیٚیہِ چھُکھ دِوان امہِ کِتابہِ ہُنٛد علم۔ علم گوٚو نہٕ یِتُے یوت بظٲہِر قرآن برونٛہہ کنہِ پرُن، اتھ منٛز چھُ علم، لفظس لفظس منٛز چھُ علم، أکِس أکِس لفظس منٛز چھُ سمندر ہٕنٛدۍ سمندر۔ اور یہِ سمندر ہٕنٛدۍ سمندر ڈیلیور کرن وول چھُ محمد۔ یِمو آیتو منٛز سمندر کڈٕنۍ، یہِ اُمتس عطا کرُن، یہِ چھُ ذات نبی سٕنٛز۔ گٔے اکھ کتھ۔ والحکمہ، ویعلمہم الکتاب، اکھ کٔڑ امہِ منٛز سمندر رسول کریٖمن، یہِ تہِ کوٚرُن اُمتس عطا۔ والحکمہ، بیٚیہِ یِم دانٲیی ہٕنٛز کتھٕ آسہٕ، حکمت چہِ کتھٕ آسہٕ، یہِ تہِ کوٚرُن اُمتس عطا۔ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ کیازِ یِمن لُکن کُن یہِ نبی سوزنہٕ آمُت اوس، تِم لُکھ ٲسۍ گُمرٲہی منٛز، تِم ٲسۍ بے دیٖنی منٛز، تِمن ٲس نہٕ پتہٕے کوٗر کیٛاہ گوٚو، تِمن ٲس نہٕ پتہٕے نیٚچوٗ کیٛاہ گوٚو، تِمن اوس نہٕ پتہٕے خۄدا کیٛاہ گوٚو، تِمن اوس نہٕ پتہٕے والدین کیٛاہ گٔے، تِمن اوس نہٕ پتہٕے ہمساے کیٛاہ گوٚو، تِمن اوس نہٕ پتہٕے بیٚنہِ بوے کیٛاہ گوٚو۔ یہِ سٲرٕے زان دِژ جنابِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تلہ میانیو عزیٖزو، گوٚو امیُک معنی وۄنۍ گوٚو سُہ دور ختم، جہالتُک دور گوٚو ختم نبی سٕنٛدِ یِنہٕ سۭتۍ۔ بس ٹائم ووت، جہالتُک دور گوٚو ختم نبی سٕنٛدِ یِنہٕ سۭتۍ۔ مگر میانیو عزیٖزو، أسۍ چھِ تتھ دورس منٛز روزان، أسۍ چھِ روزان نبی صٲبنِس دورس منٛز، چھِنہ روزان؟ آز تہِ کُہُنٛد دور چھُ؟ نبی سُنٛدُے دور چھُنہ؟ کیازِ أسۍ چھِنہ ییٚمہِ کتھِ ہٕنٛدۍ قٲیِل؟ نبی رحمت چھِ خاتم النبیین۔ سٲری چھا مانان؟ نبی چھُ خاتم، یہِ چھُ ایٖمانُک حصہٕ اَسہِ۔ کیازِ واریاہ گٔے نا نبوتٕکۍ دعویدار پٲدٕ نبی صٲبس پتہٕ۔ مرزا غلام احمد قادیانی تہِ گوٚو، یِمن مرزایی چھِ ونان، سُہ تہِ گوٚو پٲدٕ۔ تٔمۍ تہِ ووٚن، تٔمۍ ووٚن، نعوذ باللہ من ذالک، سُہ شوٹھ، بہٕ ہسا چھُس نبی، استغفر اللہ۔ تو لہذا چھُ ایٖمانُک حصہٕ اَسہِ یہِ کہِ خاتم النبیین چھُ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚلہِ وۄنۍ خاتم النبیین گوٚو، ینہٕ پٮ۪ٹھ نبی صٲب آے، نبوتُک کوٚرُکھ اعلان، اتہِ پٮ۪ٹھٕ قیامت کِس صُبحس تام ہیٚکہِ نہٕ وۄنۍ نبی کانٛہہ یِتھ۔ چھُٹی گٔے، نبوتُک دروازٕ گوٚو بنٛد۔ وۄنۍ چھُ اَکُے دور۔ کٔمۍ سُنٛد دور؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ، وۄنۍ چھُ نبی سُنٛد دور صلی اللہ علیہ وسلم۔ تہٕ بہرحال میانیو عزیٖزو، أسۍ یتھ دورس منٛز روٗزِتھ تہِ ییٚلہِ أسۍ جہالت کرو اختیار، ییٚلہِ أسۍ علم ترٛاوو تہٕ جہالت رٹو، اَسہِ کتہِ میوٗل تیٚلہِ میٖلادُک فیض؟ میٖلادُک فیض چھُ رَٹُن، اَسہِ گژھِ میلُن میٖلادُک فیض۔ فیض میوٗل تٔمسٕے، ییٚمۍ جہالت ترٛٲو تہٕ علم روٚٹ۔ اَمی منوو نبی سُنٛد میٖلاد۔ اَمی منوو نبی سُنٛد۔ ییٚمۍ وۄنۍ بیٚیہِ تہِ کورٮ۪ن سۭتۍ ظُلُم کوٚر، ییٚمۍ مٲلۍ پننِس زٔمیٖنَس حصہٕ کٔرۍ، نیٚچوٮ۪ن دیُتُن، کورِ دیُتُن نہٕ کِہیٖنۍ، أمۍ مٲنیا نبی سٕنٛز تعلیٖم؟ ہاں؟ أمۍ مٲنیا نبی سٕنٛز تعلیٖم؟ اگر یہِ خبر کمن جلوسن جلسن نیرِ، پتہٕ دی خبر کۭژاہ نارٕ، اُہُنٛد میٖلاد چھُنہٕ نبیَس قبوٗل۔ اتٮ۪ن گٔے سارنٕے یہِ ژھۄپہٕ۔ ییٚمۍ بٲے بیٚنہِ ہُنٛد حق کھیوٚو، پتہٕ منووُن میٖلاد، أمۍ مٲنہِ نبی سٕنٛز تعلیٖم؟ تو لہذا میانیو عزیٖزو، اگر بُرٕ تہِ یہِ کتھ لگہِ، مگر مےٚ دیٖزیو معٲفی، کیازِ یہِ چھُ ممبر محمد رسول اللہ، ییٚتٮ۪ن چھِ کتھ ونٕنۍ سۄے، یۄس بیان کٔر جناب محمدُر، یتھ پٮ۪ٹھ رٲضۍ گژھِ خۄدا تہٕ بیٚیہِ خۄداے سُنٛد رسول۔ یہِ چھُنہٕ عام کانٛہہ سیٲسی کانٛہہ ممبرا، لُکن خۄش کرنہٕ خٲطرٕ ونو کانٛہہ کتھ، لُکھ گٔژھۍ سپورٹ کرٕنۍ، لُکھ گٔژھۍ واہ واہ کرٕنۍ، یہِ چھُنہٕ سُہ کتھ۔ یہِ چھُ سُہ ممبر ییٚتٮ۪ن گژھِ اَکٕے اِنسانس پننہِ جایہِ خوٲہِش روزٕنۍ، مےٚ گژھِ رٲضۍ گژھُن خۄدا تہٕ بیٚیہِ خۄداے سُنٛد رسول۔ باقٕے اگر علاقہٕ رایہِ تہٕ رٲیتن، گام رایہِ تہٕ رٲیتن، یار برادری رایہِ تہٕ رٲیتن، تمیُک چھُنہٕ پرواے کرُن، مگر ییٚتٮ۪ن چھُ پرواے صرف کرُن خۄدایس تہٕ نبی سُنٛد قانوٗنس پٮ۪ٹھ گژھِ عمل یِنۍ کرنہٕ۔ توے میانیو عزیزو، میٖلاد مناوو سٲری انشاءاللہ الرحمن، مگر اکھ گوٚو میٖلاد، سٲنۍ نہر چھِ یی، میٖلاد مناو، سیٖرت اپناو۔ ییٚمۍ میٖلاد منوو تہٕ سیٖرت اپنٲوٕن، اُہُنٛدُے میٖلاد مناوُن چھُ قبوٗل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تہٕ بہرحال میانیو عزیزو، امہِ پتہٕ تہِ تھاوو، کوٗشش کرو یِم بیانات تھاوو بیٚیہِ تہِ چالوٕے، کیازِ اسہِ چھُ گۄڈ یِہوٚے۔ میٖلادٕے چھُ اسہِ سانہِ ایٖمانُک گۄڈ۔ کیازِ اگر نہٕ میٖلاد آسہِ ہے، أسۍ کتہِ آسہو مُسلمان؟ اہن حظ، ییٚلہِ کایناتس آو محمد رسول اللہ، یہِ سٲرٕے چینج یۄس آیہِ نا، یُس اسلام گوٚو نا، گرٕ گرٕ گوٚو نٲفذ، گلی گلی ووت اسلام، ببرکتِ میٖلاد۔ ییٚلہِ نہٕ نبی صٲبٕے یی ہا، اسلام کتہِ واتہِ ہے؟ حقیقت کتہِ واتہِ ہے اسہِ نِش؟ تۄہہِ چھو حظ تران کتھ فکرِ؟ تِم دُکان گٔے بنٛد، قیصر تہٕ کسرا دُکانے گٔے، کٔرۍ نبی رحمتن بنٛد۔ مگر ییٚلہِ کایناتس آیہِ محمد رسول اللہ، توے نہ آسہِ ہے آسمان، نہ آسہِ ہے زمین، یی ہے نہٕ عالمس رسول، یہِ چھُنہ ونان، نعت چھُنہ پران، یی ہے نہٕ عالمس رسول کریم۔ یعنی یۄس نعمت وٕنکٮ۪ن أسۍ وٕچھان چھِ، یہِ چھِ سٲرٕے ببرکتِ میٖلادِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مگر اکھ گوٚو دعوٕے یوت کرُن، مگر دعوہس پتہٕ گژھِ دلیل آسٕنۍ۔ اگر بہٕ میٖلاد مناونہِ نیرٕ، مگر پٔتۍ کِنۍ گژھِ کم از کم مےٚ اتھ سیٖرتس پٮ۪ٹھ تہِ عمل آسٕنۍ کٔرمٕژ۔ تہٕ بہرحال کوٗشش کرو سٲری انشاءاللہ الرحمن، کوٗشش کرو سٲری۔ وۄنۍ ووت میٖلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، بوزِ خدا تہٕ خداے سُنٛد رسول۔ رۄبا، یی نا یہِ میٖلاد سانہِ خٲطرٕ ہدایتُک پیغام ہٮ۪تھ، یی نا یہِ میٖلاد سانہِ خٲطرٕ ہدایتُک پیغام ہٮ۪تھ، امنُک پیغام ہٮ۪تھ، آشتی ہُنٛد پیغام ہٮ۪تھ۔ وۄنۍ چھم گُزٲرِش تُہنٛدِس خدمتس منٛز یِہوٚے، وُنہِ چھِ 2-5 منٹ، 5-10 منٹ چھِ وُنہِ۔ تہٕ گُزٲرِش چھم، یۄس مےٚ پٔتمہِ لٹہِ تۄہہِ گُزٲرِش کرے، دارالعلوم کِس بارس منٛز خرچات چھِ واریاہ زیادٕ گژھان، تہٕ یپٲرۍ چھُ میٖلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم تہِ یِنہٕ وول، تہٕ امہِ چے خوشی منٛز کرو أسۍ آز کوٗشش اوٚتامتھ اللہ تعالیٰ سُنٛد گرٕ تہِ کرو آباد، مگر وۄنۍ چھُ آز اَسہِ نبی سُنٛد گرٕ، یعنی دارالعلوم یُس وٕنکیٚنس چلان چھُ یتھ گامس منٛز، امیُک فٲیدٕ چھُ سارنٕے پتہٕے۔ آیے دِن ییٚلہِ وٕچھو، تِم تِم واقعات چھِ گژھان، اولاد چھُ لایان مٲلِس بُٹہٕ کھۄر سۭتۍ، چپنہِ سۭتۍ، ساروی وٕچھ نا۔ پتہٕ ییٚلہِ تٔمِس مٲلِس انٹرویو ہیوٚتُکھ، تٔمۍ کیٛاہ ووٚن ٲخرس پٮ۪ٹھ؟ دوٚپُن، مےٚ چھُ پھیران، اگر مےٚ یہِ دیٖنی تعلیٖم آسہِ ہا پرنومُت، کم از کم آسہِ ہس پتہ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد حق کیٛاہ۔ میانیو عزیزو، تُہۍ چھِو بختہٕ بٔڑۍ۔ یتھ گامس منٛز کم زیادٕ اگر 2 ؤری یا 3 ؤری برونٛہہ وٕچھو، تمہِ اعتبار ییٚلہِ وٕچھو، واریاہ گاش چھُ آمُت انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ بوٗزِن، اتھ گاشس کٔرِن اللہ تعالیٰ ہُرٮ۪ر، اتھ گاشس کٔرِن ہُرٮ۪ر اللہ تعالیٰ۔ بس یِہوٚے چھِ سۄ تعلیٖم، یِہوٚے دیٖن، قرآنٕے چھِ سۄ تعلیٖم، ییٚمہِ تعلیٖم سۭتۍ یہِ بچہِ ہیٚچھِ، مول کیٛاہ گوٚو، موج کیٛاہ گٔے، بوے کیٛاہ گوٚو، بیٚنہِ کیٛاہ گوٚو، ٲشناو کیٛاہ گوٚو، ہاں؟ پنُن کیٛاہ گوٚو، وۄپر کیٛاہ گوٚو، یہِ سورُے چھُ أمِس اسلام زان دِوان۔ توے اتھ بٔرِو لول از نبی سٕنٛدِ لولہٕ۔ یتھ جایہِ پٔتمہِ لٹہِ ووٚن مےٚ تۄہہِ، عاشقو کوٚر پنُن جان فدا رسول کریم سٕنٛدِ باپتھ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تابال وٕنکیٚن چھنہٕ اسہِ وۄنۍ جان دِنٕچ ضرورت کینٛہہ۔ بہرحال اسلام چھُ پھۄلان تہٕ پھۄلان، تتھ چھُنہٕ، بلکہِ چھُ وٕنکیٚن عملہِ ہٕنٛز ضرورت، عملہِ ہٕنٛز۔ تلوار تُلنٕچ چھنہٕ ضرورت، بلکہِ عملہِ ہٕنٛز چھِ ضرورت۔ عملہِ منٛز چھُ انُن اسہِ، تہٕ انشاءاللہ أسۍ گژھو کامیاب تہٕ رستگار۔ دارالعلومس کٔرِو مدد امے میٖلاد کہِ لولہٕ، اللہ تعالیٰ کٔرِو خانہٕ آباد۔ خرچات گٔیِس واریاہ، بیٚیہِ یُس میٖلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم چھُ، امہِ کہِ لولہٕ، تِکیازِ اتھ پٮ۪ٹھ تہِ چھُ اسہِ وارٕ کارٕ پروگرام کرُن انشاءاللہ، ریلی تہِ چھِ کرٕنۍ، اتھ پٮ۪ٹھ تہِ یِن خرچات انشاءاللہ۔ تہٕ من جملہٕ کٔرِو وۄنۍ تُہۍ، چھم گُزٲرِش انتظامیہ کمیٹی، از تُلِو تُہۍ ڈبہٕ صرف امے میٖلاد خٲطرے، ہاں، امہِ دارالعلوم خٲطرے تُلِو ڈبہٕ۔ دۄہے چھِو تُلان تُہۍ مسجد خٲطرٕ، مگر از تھٲیِو خصوٗصی موقعہٕ تُہۍ میٖلاد خٲطرے، سٲری ترٛاوَن پننٮ۪ن چندن اتھٕ، اتھ کرن بھرپوٗر مدد۔ بیٚیہِ چھِ مےٚ کینٛہہ اعلانات تہِ کرٕنۍ۔ پٔتمہِ لٹہِ کوٚر مےٚ شیٖشن ہُنٛد اعلان، ییٚتٮ۪ن کوٚرُم اعلان، دارالعلومس پٮ۪ٹھ ووتُس، أکۍ نفرن کوٚر فون، دوٚپُن، مےٚ حظ دِژ نظر، میانہِ ناوٕ حظ تھٲیزِ اکھ دٲر۔ اللہ تعالیٰ کٔرنَس خانہٕ آباد۔ شام ووت، ییٚلہِ شام ٹایم ووت، أکۍ مُریٖدَن کوٚرُم فون، ہُہ تہِ چھُ مُریٖدٕے، یہِ تہِ چھُ مُریٖدٕے، دۄن گامَن ہِنٛدۍ۔ واسِک چھُنہٕ تَمہِ منٛز کٕہٕنۍ۔ واسِک چھِ کران بہرحال مدد واریاہ، مگر یِم زٕ چھِنہٕ واسِک کینٛہہ۔ بیٛاکھ چھُ، یہِ تہِ چھُ ہمسایہِ گامکُے، ییٚتنَسٕے أنٛدۍ پوٚک۔ أمۍ دوٚپُن، نہ حظ، اَکھ دٲر نہٕ کینٛہہ، زٕ دارِ نہٕ کینٛہہ، بلاک شیٖشہِ پنٛنِس ذاتَس پٮ۪ٹھ۔ اللہ تعالیٰ کٔرنَس خانہٕ آباد۔ رۄبا تٔمِس سٕنٛدۍ خانہٕ کر آباد۔ تُہٕنٛدِس کاروبارَس کر برکت۔ یا اللہ تُہٕنٛدٮ۪ن حالَن پٮ۪ٹھ کر رحم۔ رۄبا یِم تہِ دارالعلومَس یا مسجد پاکَس مدد کران، تِہِنٛدۍ خانہٕ کر آباد۔ تہٕ مگر اَمہِ پَتہٕ تہِ چھِ اَسہِ واریاہ زیادٕ کٲم کَرٕنۍ۔ اَسہِ چھِنہٕ یِژٕے کٲم کینٛہہ۔ دارالعلومَس چھِ اَمہِ وَرٲے تہِ زیادٕ خرچات، واریاہ زیادٕ خرچات۔ سۄ چھِ تۄہہِ معلوٗمٕے۔ اَمہِ پَتہٕ چھِ اَسہِ اِرادٕ اِنشاءاللہ، اَسہِ چھِ بیٚیِس بِلڈِنٛگ تہِ کٲم لاگٕنۍ اِنشاءاللہ۔ اَسہِ چھُ اَتھ کٕن دِنٕچ تہِ تھوڑا سونٛچان، یوکُن أتھۍ سۭتۍ بَناوو أسۍ بیٛاکھ کَمرٕ زٕ ژور پانٛژھ ہَتھ بیٚیہِ تہِ اِنشاءاللہ۔ آسہِ اللہ تعالیٰ سُنٛد یَژھُن تہٕ تُہُنٛد تعاوُن گژھِ آسُن اِنشاءاللہ، تَتھ منٛز تہِ گژھو کامیاب۔ تَتھ منٛز چھِ اَسہِ أکۍ دوستَن دیُتمُت ایڈوانسَس منٛز ترٛےٚ پھیرٕ، یعنی ترٛےٚ ٹریکٹر روٗڈ چھِ تٔمۍ دِژمٕژ۔ تہٕ بیٚیہِ تہِ چھُ بیٚیہِ دوستَن سیٖمَٹ دیُتمُت، غالباً چھِ تِم 50 بورِ سیٖمَٹ۔ ییٖژہن چھِ آمٕژ، مگر وۄنۍ چھُس بہٕ تۄہہِ گُزٲرِش کران، آز ؤتھِو لولہٕ سان نبی سٕنٛدِ محبتہٕ، نبی سٕنٛدِس میٖلادس پٮ۪ٹھ کٔرِو تُہۍ یہِ خرٕچ، یہِ گژھِ کریڈٹ نبی سٕنٛدِس میٖلادس۔ تو لہذا نیت تھٲیِو یِہے، اعلان کرنٲیِو آز، تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ کٲم لاگو، تَمہِ ساتہٕ کٔرِو تُہۍ پیش، اللہ تعالیٰ کٔرِو خانہٕ آباد۔ اَمہِ مٔزیٖد تہِ کٔرِو اَسہِ مدد نقدی طور وٕنکٮ۪نَس، کیازِ واریاہ زیادٕ چھُ وٕنکٮ۪ن ضروٗرت، خرچات آیہِ واریاہ، کینٛژھن دارو تہِ پونٛسہٕ اَمِکۍ دارالعلومٕکۍ، تِمن تہِ کرو حوالہٕ۔ اللہ تعالیٰ کٔرِو خانہٕ آباد۔ ؤتھِو آز، مگر یِمن بوٚڑ بوٚڑ رقم آسہِ، تِم کرناوَن اعلان تہٕ دُعا کرو۔ بس 5 منٹ گژھن لگٕنۍ، ؤتھِو۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم۔ عاشقو پراو کوچی باز، از شنا میلاد خیر البشر اللہ صلی اللہ۔ وسلم علیک یا۔ سٲری ؤنِو، خۄش خبر وٲژمٕژ چھِ گامہٕ شہر اللہ، از چھُ ناو لادِ خیر البشر اللہ۔ علیک یا رسول اللہ۔ کر سانٮ۪ن گۄناہن عفو۔ یا اللہ، از کر ییٚمہِ جماعت کٮ۪ن گۄناہن عفو۔ یا اللہ، از کر ییٚمہِ جماعت کٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ رحم۔ رۄبا، یِم یتھ دارالعلومس مدد چھی کران، یا اللہ، تِہنٛدۍ خانہٕ کر آباد۔ ییٚمۍ دوستن یِم شیٖشہٕ لاگنٲے، سُہ اوس مےٚ ونان 22,700 وٲتۍ اتھ۔ فریس منٛز چھُ دِوان، رۄبا، تٔمۍ سُنٛد دیُن کر قبوٗل۔ یا اللہ، تُہنٛدٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ کر رحم۔ بیٚیہِ چھُ پٔتمہِ لٹہِ بشیر احمدن 10,000 ہُنٛد اعلان کرنومُت، رۄبا، تُہنٛدٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ تہِ کر رحم۔ یا اللہ، تُہنٛد دیُن کر قبوٗل۔ یا اللہ، بیٚیہِ ییٚمۍ دوستن یہِ اکہِ دارِ ہُنٛد ووٚنمُت چھُ، یا اللہ، تُہنٛد دیُن کر قبوٗل۔ بیٚیہِ چھِ بیٚیہِ دوستن 4,000 دِتمٕتۍ لایبریری خٲطرٕ، کیازِ لایبریری ہُنٛد چھُ اَسہِ قیام کرُن یتھ دارالعلومس منٛز، انشاء اللہ۔ رۄبا، تٔمۍ سُنٛد دیُن کر قبوٗل۔ یا اللہ، تُہنٛدٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ کر رحم۔ یا اللہ، تٔمۍ سٕنٛدۍ ظٲہری باطنی حاجات کر روا۔ بیٚیہِ ییٚمِس دوستس پننہِ جایہِ ہُہ باسہِ، لایبریری منٛز ترٲوتن یا دارالعلوم کِس معاملاتس منٛز، ییٚمِس یہِ پننہِ جایہِ ہُہ باسہِ، اگر کانٛہہ پننِس مٲلِس ماجہِ ہِنٛدۍ نٔے کِتاب اننایہِ یا پانے انہِ کانٛہہ کِتاب، پتہٕ تھایہِ دارالعلومس منٛز، پتہٕ یُس سُہ پرِ، تمیُک صدقہ جاریہ واتہِ تُہنٛدِس مٲلِس ماجہِ۔ وٕچھِو، کیُتھ سودا چھُ خۄدایَس تہٕ رسوٗلِ خۄدایَس سۭتۍ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚمہِ ساتہٕ اَمہِ قٕسمٕکۍ اعلانات اوس نا نبی صٲب کران، صحابن ٲس نہٕ وَتھ یِوان کُنہِ، کیٛاہ نبی صٲبن کوٚرا اعلان؟ آز چھُو تۄہہِ تٔتھۍ نبی سٕنٛز دیٖنَس یاوری کَرٕنۍ، تٔتھۍ نبی سٕنٛز دیٖنَس چھُ گۄڈ بَرُن۔ سُے چھُ وٕنکٮ۪ن ییٚتٮ۪ن سانیو اسلافو ننوورٕے آے کٔشیٖرِ دیٖن اسلام پھٲلاونہٕ خٲطرٕ۔ تتٮ۪ن چھِ أسۍ کتاب اکھ انٕنۍ، یہِ چھِ واتناوٕنۍ گرٕ گرٕ۔ تتٮ۪ن چھِ کتاب انناوٕنۍ، اگر یہِ کانٛہہ کتاب پرِ، امہِ سۭتۍ گٔے لبہِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ اسلام فروغ، اسلامس میلہِ امہِ سۭتۍ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ فٲیدٕ۔ کیٛاہ ییٚتٮ۪ن زُو دیُت صحابو، ییٚتٮ۪ن سانیو اولیاء کرامو پنُن جان کوٚر پیش اسلام باپتھ، ہاں، پنٕنۍ انتھک محنت کٔرٕکھ اسلام باپتھ، تتٮ۪ن کُس ویلیوٗ چھُ تھاوان سون پونٛسہٕ؟ تو لہذا میانیو عزیزو، اتھ پٮ۪ٹھ کٔرِو پوٗرٕ، پوٗرٕ، پوٗرٕ ہوش تھٲیِو اتھ پٮ۪ٹھ۔ یعنی آز چھُ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور بیٚیہِ چھِ مےٚ گُزٲرِش سارنٕے دوستن، انشاءاللہ سٲری نیرن ریلی منٛز، انشاءاللہ سٲری نیرن ریلی منٛز، اتھ منٛز کرن شرکت۔ تہٕ انشاءاللہ الرحمن أسۍ گژھو بٔڑِس فیضس امیدوار۔ گلی گلی گرٕ گرٕ واتناوو یہِ اعلان کہِ أزکہِ دۄہ چھُ کائناتس آمُت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ییٚمۍ رۄبن یہِ نبی سوٗز صلی اللہ علیہ وسلم، امی رۄبن کوٚر اعلان، یا رسول اللہ، ژٕ کر حظ اعلان، انی رسول اللہ الیکم جمیعا۔ فرماوُکھ، بہٕ چھُس تمام لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ نبی۔ بہٕ چھُس تمامن ہُنٛد نبی۔ بہٕ چھُس نہٕ صرف مسلماننٕے ہُنٛد یوت نبی کینٛہہ، بہٕ چھُس تمام لُکن ہُنٛد نبی۔ تِکیٛازِ یۄس سٲنِس نبی سٕنٛز تعلیٖم چھِ، یہِ چھِ امنٕچ تعلیٖم۔ یُتھ ہیوٗ امن چھُنہٕ کُنہِ دیٖنس منٛز کینٛہہ، یُس امن ہٮ۪تھ آو محمد رسول اللہ۔ ییٚتٮ۪ن وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین بیان کوٚر رۄبن، وما بیٚیہِ نہ سوٗزمکھ نہٕ یا رسول اللہ الا رحمۃ للعالمین، عالمیٖنن خٲطرٕ رحمت۔ عالمیٖنس منٛز چھُ کیوٚم تہِ روزان، عالمیٖنس منٛز چھُ کنہِ پھوٚل تہِ روزان، عالمیٖنن منٛز چھُ یِوان کُل تہِ، یعنی ہر کُنہِ چیٖزٕ خٲطرٕ چھُ رحمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ توے چھم گُزٲرِش تُہنٛدِس خدمتس اندر، أسۍ کرو تٔمِس نبی سُنٛد یُس یہِ اعلان چھُ، نبی سُنٛد یُس یہِ پیغام چھُ، یہِ واتناوو گرٕ گرٕ امنُک پیغام۔ پننٮ۪ن گرن دِمو أسۍ امنٕچ تعلیٖم، پنُن گام بناوون پُر امن، پنُن علاقہٕ بناوون پُر امن۔ کیازِ؟ سون نبی کتہِ چھُ دہشت گردی ہیٚچھناوان؟ کہاں لکھا ہے؟ سون نبی کتٮ۪ن چھُ دہشت گردی ہٕنٛز تعلیٖم دِوان؟ کہاں لکھا ہے؟ سون اسلام کتٮ۪ن چھُ دہشت گردی ہٕنٛز تعلیٖم دِوان؟ کہاں لکھا ہے؟ یہِ چھُ بدنام کرنٕچ سازش اتھ اسلامس خلاف، ورنہ اسلام جیسا امن دین کہیں نہیں ملتا۔ اسلام یُس امنٕچ تعلیٖم دِوان چھُ، کیونکہ اسلام نکلا ہی سلم سے ہے۔ سلم معنی گٔے سلامتی، قدمس قدمس پٮ۪ٹھ سلامتی۔ اگر مےٚ دۄہس کانٛہہ نفر 10 لٹہِ سمکھِ نا، مےٚ چھنہٕ اکی لٹہِ سلام کرٕنۍ کینٛہہ، مےٚ چھِ 10 لٹہِ سلام کرٕنۍ۔ امیُک معنی کیٛاہ گوٚو؟ اے میانہِ مسلمان بایہِ، ژٕ روز سلامت سان، میانہِ سۭتۍ واتی نہٕ ژےٚ ضرر، میانہِ سۭتۍ واتی نہٕ ژےٚ تکلیف۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده۔ مسلمان چھُ ناوٕے تٔمِس، ییٚمہِ سٕنٛدِ اَتھٕ سۭتۍ تہٕ زیٚوِ ہٕنٛدِ شرٕ سۭتۍ بیٛاکھ مسلمان محفوٗظ روزِ۔ وۄنۍ ییٚتٮ۪ن اعلان کوٚر ربن، "إني رسول الله إليكم جميعا"، یعنی یۄس نبی سٕنٛز تعلیٖم چھِ، اَمنٕچ تعلیٖم، یہِ چھَنہٕ مسلمان سٕنٛدِ خٲطرٕ یوت کینٛہہ، یہِ چھَنہٕ کلمہٕ گو سٕنٛدِ خٲطرٕ یوت کینٛہہ، یہِ چھِ تٔمِس خٲطرٕ تہِ، اگر سوسایٹی منٛز اَسہِ کانٛہہ غیر مُسلِم آسہِ روزان، تٔمِس خٲطرٕ گژھِ مسلمان اَمُن آسُن۔ اُہُنٛد یہِ قدم گژھِ اَمنُک قدم آسُن۔ مگر أسۍ وٲتۍ تَتھ مقامَس، بہٕ اوسُس نا اَمچی کَتھ تۄہہِ کَران، "وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ"۔ ٲسۍ تِم لوٗکھ أمِس نبی سُنٛد تشریٖف اننہٕ برونٛہہ گُمرٲہی منٛز۔ گُمرٲہی کمہِ قٕسمٕچ ٲس؟ أمِس مٲلِس ٲس نہٕ پتہٕے کوٗر کٔمِس چھِ ونان، کوٗر کٔمِس چھِ ونان۔ یہِ اوس کورِ ژھٕنان زِندَے درگور کٔرِتھ، دفن کٔرِتھ۔ مگر ییٚلہِ آیہِ کائناتس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، امی نبی رحمتن فرموون، اے میانیو صحابو، اے مےٚ مانن والو، اے میٲنۍ تعلیٖم مانن والو، ییٚمۍ ہا دۄن کورٮ۪ن ہٕنٛز تربیت کٔر، یِم رچھن، یِم پاجن، یِمن کٔرٕن تعلیٖم تربیت، تمہِ پتہٕ کوٚرنکھ نکاح، سُہ ہا آسہِ اسہِ سۭتۍ یِتھ پٲٹھۍ جنتس منٛز۔ زٕ اوٚنٛگجہِ مبارکہ تُجہِ رسول کریم، فرمووُکھ، یِتھ پٲٹھۍ یِم زٕ اوٚنٛگجہِ مبارک رلٲوِتھ چھِ، یِتھے پٲٹھۍ آسہِ سُہ کورِ مول مےٚ سۭتۍ جنتس منٛز، ییٚمۍ دۄن کورٮ۪ن تربیت کٔر، تمہِ پتہٕ واتناون نکاحس تہٕ نکاح تہِ کوٚرنکھ رٕتۍ پٲٹھۍ۔ گوٚو کورٮ۪ن دیُت عزت جناب محمد، کورٮ۪ن میوٗل عزت ببرکت میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو لہذا چھُ اتھ معاملس منٛز مےٚ سارنٕے گُزٲرِش، سارنٕے اہل اسلامن گُزٲرِش، سوائے ماجہِ بیٚنہِ، تِم کرن پننٮ۪ن گرن منٛز خوشی ہُنٛد اظہار، تِمن چھُنہٕ اجازت مردن سۭتۍ نیرنس کینٛہہ۔ باقٕے نیرن سٲری انشاءاللہ، أسۍ نیرو انشاءاللہ، یتھ علاقس پھیرو أسۍ انشاءاللہ ریلی ہٕنٛدِس صوٗرتس منٛز بوموارِ دۄہ انشاءاللہ الرحمن۔ اتھ معاملس منٛز چھِ أسۍ اکھ اجازت نامہٕ تہِ ہیوٚن، یُس اَسہِ ییٚتہِ ہردٕ پونزو پُلیٖس اَتہِ تھان چھُ۔ انشاءاللہ اَسہِ چھِ پوٗرٕ اُمید تِم کَرَن اَسہِ کاپریٹ اَتھ معاملَس اَندَر، چوٗنٛکہِ تِہنٛدۍ نفری چھِ شاید ییٚتی، تہٕ أسۍ کَرو انشاءاللہ کوٗشِش تِم تہِ دِن اَسہِ اَتھ منٛز، کَرَن اَسہِ سپورٹ۔ ہر ؤری چھِ تِم اَسہِ سپورٹ کَران، پروٹوکال سان چھِ تِم اَسہِ، سون جلسہٕ چھُ اَپٲرۍ نیران، تِم چھِ اَسہِ بَڑٕ پروٹوکال کَران اَتھ۔ تہٕ اَسہِ چھُ اعتماد انشاءاللہ الرحمن، یِم کَرَن اَسہِ بَڑٕ سپورٹ۔ اور بیٚیہِ یُس اَسہِ سۭتۍ نیرِ انشاءاللہ، سُہ کَرِ اَمنُکُے اظہار انشاءاللہ، سُہ کَرِ انشاءاللہ الرحمن ادبُکُے اظہار انشاءاللہ۔ بَڑٕ ادبہٕ سان، اَمنہٕ سان نیرو أسۍ انشاءاللہ الرحمن اَتھ علاقَس منٛز۔ مقصد چھُ آسان یِمَن ریلیَن ہُنٛد یِہوٚے، مُدعا تہٕ مقصد چھُ آسان یِہوٚے، أسۍ واتناوو نبی سُنٛد پیغام گَرٕ گَرٕ، أسۍ واتناوو نبی سُنٛد پیغام گلی گلی، أسۍ دِمو اَتھ کائناتَس ہٲوِتھ۔ مَسا لٲگِو اَسہِ لیبل دہشت گردی ہٕنٛز۔ قسم بخدا، یُتھ امنُک دیٖن چھُنہٕ کُنی جایہِ۔ مَسا ؤنِو یِم چھِ دہشت گرد۔ یُتھ امن دار پیغمبر چھُ محمد رسول اللہ۔ یُتھ امنٕے کتہِ چھُ؟ یُتھ امن کتہِ چھُ؟ تہٕ بہرحال وۄنۍ ٹایم ووت، اتھ پٮ۪ٹھ کرٕ ہا بہٕ پوٗرٕ وضاحت انشاءاللہ۔ کمہِ آیہِ دیُت امنُک درس اَسہِ جناب محمد رسول اللہ؟ چوٗنٛکہِ سانٮ۪ن پروگراماتن منٛز چھُ سُہ آسٲنی آلریڈی۔ امِچ دعوت انشاءاللہ، اَسہِ چھِ پوٗرٕ انشاءاللہ الرحمن اُمید انشاءاللہ سٲری کرن اتھ منٛز کاپریٹ، سٲری نیرنا انشاءاللہ، سٲری نیرنا انشاءاللہ، سٲری نیرنا انشاءاللہ، تہٕ سٲری کرن اتھ منٛز کاپریٹ اَسہِ انشاءاللہ الرحمن۔ اللہ تعالیٰ دِیِن ؤنِتھ بوٗزِتھ عمل کرنُک توفیٖق۔ ربا، از چھی منگان، از کر سانٮ۪ن گۄناہن عفو۔ یا اللہ، چھی بٔڑۍ گۄناہگار، از کر سانٮ۪ن حالن